We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot ya ka shnong, ngi kwah yoh sngewbha na ka shnong, da la khot ka la yaid. Tæ ki la pynsngew hi na shnong ya ki mat jong ki, if they keep apprehensions jong ki ruh ki donhi. Convey beit ya ki ka stand jong ka tourism department, ba ngin nam don ka construction. Tæ kumba long mynta kani ka project, kumba ki la i pyrkhat, kumba ki la i plan, ka dei ka ban pynmih ya ki kam ki jam jong ki briew, ya ki briew jong ngi hi. Ki bun bha ki jingbha ki ba lah ban wan na kani kawei ka project ba ki don mynta hangne ha PB ruh. Ka yaid bha, ka yaid beit, ka tyllun beit ka kam. Ki bun ki local, phi lah ban peit yang to, kan u ngut ki ba yoh kam to, ki bun ki dei ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kano kano ka commercial unit ka ba wan hangne ha ka jylla, ka don kata ka kyndon ka ba 90% of non-managerial post kan leit sha ki locals, 50% managerial post ruh kan leit sha ki local. Other than that, ka shu long tang kata, let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba kaei kaba phi angnud, ngi ruh hangne, shuwa ban take up ya kani ka project, dei ban shu tho bakla. Haba ngi wanrah ya ki investment, haba ngi wanrah ya ki ba kum kini ki project, ngeit ya nga nga ong phi, kaba khadduh ka jingmyntoi kan long ya ngi ki khun samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much. Ka JAC ki ar seng, kitæ ka JHTOA wa ka EJHTOTA, ynne da sdang ki yei yakhih wa khlem da booh por yow khang yei lai wan ki truck Star Cement wa Dalmia Cement. Yeini da leh kam chibynta wow pyrchah ya kini ki ar tylli ki karkhana, neidaw wym em da leh ki katkam wa da yakut wa yapynbait, heiwa ki kari da hap yang ki da ki sngi ha ki karkhana yow kit mar, wei manda lai pynhiar mar wan, em ki por da hap wow yang hadooh ar tayaaw. Kani ka yakhih man ka leh kam chibynta wow khang ya ki bulker truck, heiwa yeini dang pteiñ hadooh katæ. Star bynta ka. Jai, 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 jai. Kunci apa tu? Kunci apa tu? Jai, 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 jai. Baka, pynleh kamni ya, ki leh nang tang him ba i Kristar. Kristar tip ba tiki nang ora. Ki leh nang ki kajar bisa nang ka.